မႂ်ႇသုင်ထိုင် တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ် တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ လႆႈမၵ်းမၼ်ႈဝႆႉဝႃႈ တၢင်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵႂႃႇၼႆႉ ၶႃႈတေဢၢၼ်းတၢင်ႇ တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သွၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉပၼ် တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ် ၸမ်တေၵႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်သင်ၶႃႈၶိုၼ်း ၶႂ်ႈမႃးသွၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉပၼ် တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈပႂ်ႉဝူၼ်ႉ ၶႃႈၶိုၼ်းဝႃႈတႄႉ ၶႃႈတေၶိုၼ်းဝႃႈ ပေႃးဝႃႈၶႃႈသွၼ်ၸိူင်ႉၼႆလူင်းၵႂႃႇ တၢင်ႇၸိူင်ႉၼႆလူင်းၵႂႃႇၼႆ မၼ်းတေမီးၽွၼ်းလီတႃႇ တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼၵ်ႉႁဵၼ်းၶဝ် လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈယူႇတီႈၵႆၵေႃႈလီ ယူႇတီႈၸမ်ၵေႃႈလီၼႆ မၼ်းမီးၽွၼ်းလီတႃႇ ၼၵ်ႉႁဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ သုၼ်ႇမၢၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၵေႃႈၼႆ မၼ်းတေလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလိၵ်ႈၶႄႇၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈႁဵၼ်းပႃးဢင်းၵိတ်ႉၽွင်ႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ၶႃႈတေသွၼ်ၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် တင်း ABC ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႃႇထိုင် ဢွၵ်ႇသဵင်တႆး ဢွၵ်ႇသဵင်ပႆတႆး ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႃႇထိုင် ပေႃးၶိုၼ်ႈၵႂႃႇလႆႈတီႈၶႂႃၼေႃႈ ဢၼ်ၶႃႈတေသွၼ်ၵႂႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈသႂ်ႇၸိုဝ်ႈၶႃႈဝႆႉတႄႉဝႃႈ ၸိုဝ်ႈ ဢၼ် ၶႃႈသႂ်ႇဝႆႉတီႈၼႆႈတႄႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ဝႃႈ သဵင်ၵွင်ႈသၺ်ႇၺႃႇတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈသႂ်ႇဝႆႉတႄႉ သႂ်ႇတီႈၼႆႈတႄႉ ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးတီႈၼႆႈတႄႉ ၶႃႈတေသိုပ်ႇသွၼ် တင်ႈတႄႇ ABC ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇၾႃႇပႅတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇၾႃႇပႅတ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈလူင်ဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇ ABC ၼႆႉၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ပေႃးဝႃႈတေႁဵၼ်းလိၵ်ႈတႆးၵေႃႈလီ လိၵ်ႈသင်ၵေႃႈလီၶႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈႁဵၼ်းတင်ႈတႄႇ ပိုၼ်ႉထၢၼ်မၼ်းၵႂႃႇ တင်ႈတႄႇဢၵ်ႉၶရႃႉမၼ်းၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈမၼ်းၵႂႃႇ တင်ႈတႄႇ ABC ၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်တႆးႁဝ်း ႁဝ်းတေလႆႈႁဵၼ်းတင်ႈတႄႇ ၵ ၵႆႇ ၶ ၶႆႇ ၵႂႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵ ၶ ၵ ၶ င ၵႂႃႇ တေၸႃႉၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၽႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ၽႂ်ၵေႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈႁဵၼ်းဢဝ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈမေႃလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈႁဵၼ်းတင်ႈတႄႇ ABC ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ၶႃႈတေသွၼ်ၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇၾႃႇပႅတ်ႉ တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေၸႃႉသွၼ်ၵႂႃႇၶႃႈ။ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉမၼ်းပဵၼ် တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ၶႃႈတေသွၼ်ပၼ် တႆးၵေႃႉၶဝ်ထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းယၢပ်ႇသင်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းပႃးၸႂ်ႁဵၼ်းတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းယၢပ်ႇသင်ၵေႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈလိၵ်ႈသင်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ပေႃးမီးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းဝႆႉတႄႉ ဝႃႈတေဢၢၼ်းမေႃတႄႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတေမေႃလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ၶႃႈတေသွၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈ။ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈတေပၼ်ၶေႃႈၾၢင်ႉ တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ် ၼၵ်ႉႁဵၼ်းႁဝ်းၶဝ် ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ မၼ်းၸိူင်ႉ V ၼႆႉ မၼ်း ႁဝ်းတေသႂ်ႇသဵင်ၼၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ V ၶႃႈၼေႃႈ။ V ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းဝႃႈ တေလႆႈသႂ်ႇသဵင်ၼၵ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ W ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် V သွင်တူဝ်ၶႃႈ။ သဵင်မၼ်း ပေႃးၼၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းသႂ်ႇသဵင်မၼ်းၼၵ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ Z ၼႆႉ မၼ်း ၶႂ်ႈဝႃႈ ၸႅတ်ႉ ၵေႃႈလႆႈ၊ ၶႂ်ႈဝႃႈ ၸီႇ ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ မၼ်းဢွၵ်ႇသဵင် သႃႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ သူၼ်ၸႃႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မၼ်းဢွၵ်ႇ ၸႅတ်ႉ ၵေႃႈလႆႈ၊ ၸီႇ ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈသွၼ်ၵႂႃႇလႄႈ မီးတၢင်းၽိတ်းတီႈလႂ် မီးတီႈၽိတ်းတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၶဵၼ်တေႃႇၶွမ်ႇမႅၼ်ႉ ပႃႈတႂ်ႈၼႆႉမႃးလႄႈ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇၶႃႈသွၼ်ပၼ် တႆးၵေႃႉသဵဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ မၼ်းမီးမိူၼ်ၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။